Ямат келинъиз, дин йолларга кайтынъыз. Динге эркинлик берилген, Аллах бир деп айтынъыз. Дербентке. Онда кыдырып, башня минип, солай. Сол башня мингим келип тур в основном. Тайский бокс пан. А? Пока что уьйренген йокпан. Да, пока что баслай турман. Аха, ярайды. Альхамдулилла, бек аьруьв, бек яхшы. Балалар ман бараятырмыз. Иншаллаху рахман, биринши барамыз, Кыркларга барамыз. Асхабы похороненные онда, Дербентте, сонда зияратка барамыз. Оннан сонъ самый Дагестанда старый межгит, сонда да зияратка бараяк боламыз. Балаларды коьргистеек боламыз, балаларга, иншаллаху рахман. Оннан крепостьти коьреек боламыз, сонда, иншаллах, балаларды бираз кыдыртып, нетип, суьйтип оьткереек боламыз шу сапарымызды, иншаллаху рахман. Шу фонд «Казыят» бек яхшы коьмек этеди. Онынъ идеясы ман биз аьли бараятырмыз. Сонда ясларды, яс окыйтаган кезлерде, динди уьйренген кезлерде оларды элтемеге ниетленгенмиз, иншаллаху рахман. Элтеп бараятырмыз сонда. Иншаллах, аман-эсен барып кайтып келермиз. Алла кабыл этсин баьринъиздинъ де. Алла коьмекши болсын аьр дайым да, иншаллах. Билмеге бар бес парызды аьр кулда. حي على الصلاة. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Аьр истин аьвелинде бисмиллах деп басланъыз. Оьмирлер кыска болган яманлыкты тасланъыз. Барайык па? Сегиз бала алып келдик Куьнбатардан. Давно уьйретиледи? Уже примерно 2 йыл. Ой, балалар карап турады ма поездкады? Шу поездкады давнодан алып, если честно, карап тур эди. Примерно бир айдай. Бир айдынъ аръягында айтканмыз, Алла буйырса, барайык Дербентке деп, зияратка неге. Сегиз бала алып келдинъиз, да? Аха. Не уьшин аькелдинъиз сол? Кайдай цель? Зияратка деп, чтобы коьрим болсын балаларга деп. Интересно болсын деп. Садакадан не себеп суьйип суьймей этсенъиз, зияраттыр сизлерге аьр бир тувган оьлек. Тоьбеден коьн тоьгилип, кыямат куьн келеек. Амин. Кайдан сен? Карагастан. Ким сенинъ? Мухаммад. Сен арабский окыйсынъ ма? Аха. Арабский койдынъ ма? А? Ярады ма саган? Ярады. Неси ярады? Баьриси. Садакасыз наматлар, бармакларын кабарлар. Аллах динсиз алдында садакасыз турманъыз. Ялган дуныя алдатар, вариха кул калманъыз. Ассаламу алейкум. Я Магомедов Мухаммад Магомедсаидович. Я являюсь преподавателем «Бабуль-Абваб» по исламскому праву. И сегодня к нам приехали гости из Ногайского района, да? И мы их встретили и привели их в историческое вот место, которое называется Кырхляр, в Дербенте. И это место известно тем, что здесь похоронены некоторые сподвижники пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, и также ихние вот сподвижники, то есть табиины, которые пришли здесь ради ислама, чтобы распространить среди людей. Когда они здесь пришли, здесь была другая религия, языческая религия, персидская. А потом уже после них, во время правления Умара ибн Хаттаба, радияллаху анху, он отправил их сюда, чтобы вот во главе с Суракат ибн Амру и Абдурахман ибн Рабиа, Салман ибн Рабиа аль-Бахили, эти три основные вот имена, которые известны, они являются вот здесь, то есть умерли здесь и похоронены здесь, в Дербенте. Поэтому вот их посещение здесь является, конечно, баракатным и историческим важным местом. Что касается, вкратце если рассказать, они здесь умерли, конечно, то есть за ислам. И даже вот враги ислама, когда они умерли, уважали тела этих людей, мусульман, потому что вот два из них, Суракат ибн Амру и еще Абдурахман ибн Рабиа аль-Бахили, когда их убили, то есть пока их тела не были похоронены, их вот нур, луч, был поднят на небеса. И это было видно издалека. И даже враги, чувствуя, что это святые люди, хотя они не были мусульманами, и похоронили тела этих людей. И вот поэтому с этого момента, то есть в Дагестане, в частности Дербенте, они являются вот священномучениками за ислам. Вот. Поэтому вот посещать эти места и рассказывать самому будущему поколению, это вот важный, важный момент. И еще вот чтобы наше будущее поколение тоже училось на примерах этих людей и распространяли ислам. Я бываю в этом месте первый раз, и мне это место очень понравилось. Оно очень красивое. И не снимай, пожалуйста, меня. Он меня снимает. Тут очень высоко, и голова, ну, естественно, кружится. И на фотках Нарын-кала, эта крепость, была по-другому. Я не ожидал такого. Но она оказалась еще лучше. И так как это горная местность, тут очень вкусный, очень хороший запах. Приезжайте сюда. Надеюсь, вам тоже повезет, приедете сюда за бесплатно. Вообще, друзей позвал бы сюда? Друзей, конечно. Все-таки эти эмоции хочется разделить со своими друзьями, близкими, родными. Кыямат куьн болады, эки де зур шалынар. Биринши зур болганда баьри де оьлип калар. Неше йыллар оьткен сонъ экинши зур шалынар. Алла Ассаламу алейкум, ногай халкым. Мине, биз буьгуьн балаларды алып келгенбиз Дербентке зияратты коьрмеге, крепостьке бардык. Мине, межигитке келип намаз кылдык. Айткым келеди фонд Казыятка сав болсын уьшин балаларды шундай ерге коьрсетпей йибергенге. Алла разы болсын. Бурак пынан байракты эм таьжди де алынъыз. Кабырына Расулдынъ сиз сонъ. Меня зовут Фазиль, мен папамнынъ кедеси. Горы мага ярады. Неси ярады? Горыга минесинъ же, когда машинада шыгасынъ, голова болит же. Аля хабибика хойрил халки куллихими. Гумальеклер йол алып. То, что здесь, когда мы сюда приехали, мне очень понравился город. Там сразу были видны горы, а также море. Город просторный, как сказать, жители здесь хорошие, доброжелательные. Каждый магазин, когда заходишь в магазин, тебе приветствуют и советуют, ну, добра. Также мне понравились крепость и мечети, которые мы посещали сегодня. Крепость, мы залезли почти что на вершину, но не до конца, потому что мы боялись, что типа у нас будет кружиться голова. Вот. А так, очень город хороший, мне нравится. Арысынъ Деп басланъыз, оьмирлер кыска болган, яманлыкты тасланъыз, ахыретти ойланъыз, ак йолларга кайтынъыз. Буьгуьннен сонъ арымга тавбадыр деп айтынъыз. Эртенъ коьрген туьске йок, бул айтым онынъ иси. Мунда капыл турмаяк, аз акылы бар киси. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Являюсь руководителем Исламского просветительского центра религиозной организации «Бабуль-Абваб», что в переводе означает «врата ворот». Это арабское название этого города. Про этот город сказал пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, своим сподвижникам. Поэтому его название Бабуль-Абваб — это арабское название. Мы именно на основании названия этого города дали нашей организации имя «Бабуль-Абваб». А также являюсь ректором Исламского университета имени шейха Абдулла Эфенди, город Дербент, в котором мы сейчас находимся. Салам алейкум, дослар. Буьгуьн мен Дербентке келдим. Буьгуьн башня минген заманда мен бар затты да коьрдим. Бир сыпайы затлар, кай ерде солай атадылар, солай, кай ерде олар таслайтаган эди, солай. Мунда бек приветливый народ. Мунда бизге шай иширтти, солай олтыртты бизди. Межигитти де коьрдик биз, которому 1400 лет. Сонъ мунда да намаз кылдырып кеттик мунда барып. Мунда да намаз кылдык биз. Сонъ шай иштик. Можете оставаться здесь. Дальняя дорога, отдохнем, утром поедем. Оннан да коьп туьрли телеберуьвлер Дослар ТВ каналда. Языламыз эм караймыз.